काओ पीरिया का भाई जी, आपणे पीरिया देखवा वाला पामणा कद तक आवा वाला है? काओ थी तो की रा था के आज आई रा बी ने, 10 बजे तो आया कोनी अबार तक। ए, पामणा को फोन आयो तो मारे हेवरा, उणा ने क्यो के मी 11 बजे तक पहुंचांगा थाके यहाँ, तो बस आवा में ज पामणा बस। मु दाल ने बाफला बणई लूं पामणा के, जो हऊ रेगा, पामणा खुश होई जागा। तो फटाक दी केगा के हाँ यार, माकी हऊ मनवार किदी ने हऊ आवभगत किदी, घर हऊ वे हो। अरे, घर कई हुए, थारी तारी वेगा, के तो हऊ वणाता आवे। वणा तो, तो बढ़िया दाल ने बाटी ने हऊ बढ़िया वगार लगा लई कने, हऊ कांदा नींबू ने काटा काटी कर लीजे। हूँ लपकी ना तो पांच बाफला खाऊं हूँ। काओ, पांच बाफला खाओ थी, कड़े सब थी खाई जाओ, पामणा के नमा के हाथे नी आवा दो। छगनलाल जी, छगनलाल जी है के घर में? अरे पीरिया का भाई जी, अरे पामणा आई गया है, पामणा बुला रहा थाए, पासे पामणा बुलाओ थी। ओहो, राम राम शा पामणा, आओ शा, आओ बिराजो। अरे व्यान जी, आओ में, आओ। पीरिया की बाई, ले व्यान जी बेवाड़ तो। आओ शा, व्यान जी में आओ, बिराजो। अरे मालक शा, बिराजो नी आप, अरे उबा क्यों हो? आप भी बैठो नी। काओ पामणा, थाने तो पहले ही थी अणा व्यान जी कई दियो, पहला रिश्तो तो वेवा दो, कई थाने रिश्तेदारी कर ली पहले थी, माए सोरो तो बताओ, माए सोरो तो हमज में आवा दो पहला। वो तो गलती थी व्यान जी केवई ग्यो, कई मालूम या गलती सही वी जावे, भगवान करे आपती ज माको रिश्तो जुड़नो वे। अरे आप भी बैठो नी, आप उबा क्यों हो? बैठा बैठा बात करां सब, बात थोड़ी लंबी करनी मारे। काओ पामणा, आपके नानो नगे नी ई रो, नानो क्यां गयो? नानो शा आतो ज वेगा, कुड़े हापड़ा गयो तो, तो आवा में ज वेगा। हाँ, नानो तो जोरदार है थाके। नानो तो हऊ रूपारो हो, मारे जमियो नानो तो। अरे हाँ जीशा, नानो घणो जोरदार है। ये तो आपणे शांति के हऊ रेगा। अरे पामणा, मु तो नानो कोनी, नाना को दोस्त हूँ। मारो दोस्त पीरियो की रो तो के आज मो देखवा आई रा। जो मु घरे हुतो तो, जो मो याद आई के यार पीरिया देखवा भाभी भी आई रेगा, जो भाभी देखे हूँ। का रे सोरा, थो थोड़ी बहुत बोलवा की तमीज कोनी? कणे भाभी की रो, हाल तो पामणा देखवा आया है, पक्को थोड़ी हुई गयो। जा जल्दी, हड़ा उठी उठी ने जा कणा केती। अरे पर छगनदा, भाभी नहीं आई गई? सोरा, यहाँ ती सल जा, कटे दूंगा, थारे मुंडो कुटी दूं कटे। भाग यहाँ ती। काओ पामणा, घणा खराब सोरा थाके गांव का। बात कई है, ये तो रिश्ता ती पहला रिश्तो जोड़ रिया काओ। वेंडा है ओ शा, आपणे नानो तो हमजदार है। ये तो गाम का वेंडा सोरा है, रवड़ता परेती है। अणा को काम ही है दूसरा की हगाया ने रिश्ता वगाड़नो। अरे पामणा राम राम शा। काओ काकी, वो पीरियो क्यां है? रात को मारो बिंडल लई गयो यार। मारे तो हेवरा का बीड़ी पीवा फोड़ा पड़ रिया ने यो होतो पड़ियो होने। क्या क्यों? मारा आखो 20 रुपया को बंडल तोकी ग्यो मारती राते। ने मो के के हेवरा दी दूंगा। मली नी रियो मो तो उने। छोरा मकोड़ा, मारे पीरिया है फोकट बदनाम करा की कोशिश मत कर। वो तो सोरो कदी होपारी तक नी खावे ने वो क्यां ती बीड़ी पे? थारो बंडल कोई और लई गयो होगा। फोकट में सोरो नाम मत ले। अरे, थाए केवा ती कई मतलब कोनी। मो बाहर जने होता तो मने। काओ पामणा, थाके नानो तो घणो संस्कारी है। कई बात है, मैं आया जद का तारीफा ही तारीफा हुणी रा वणकी। अरे, ई तो सब गाम का आवारा सोरा है। अरे, अणा मालम है के अणी पीरिया देखवा सोरी वाला आवा रा, जो उणे बदनाम करा की कोशिश करी है ती सब। आप अणा ई वाता पे ध्यान मत दो। का रे नाना फोरिया, थू भी पीरिया को दोस्त है कई? थू कई नई खबर लायो बता। अरे पामणा, यो पीरिया को दोस्त कोनी, पीरियो से। तो काओ मालक शा, अरे नाना का बाल कणे कणे पान खाई ने अणके माथा पे थूकी मेल्यो, ऐसा कड़ा कड़ा कई दी वी रा। यो को माथा में तेल वेल नी भरे कई? ओ बा, यो मने माथा में जेल भर रख्यो, ने बाल के कलर करे रख्यो मने। हैं, ठीक है, हमज्यो, कलर में थाके बाल है कई? ओ पामणा, कई करो, आजकल का सोरा सोरी हरे कशा बाल राखी ले ना, हरे कशो कलर करे ले बाल में। आपणे जमाना में तो आपी कारा बाल करवाता, ने ई कारा बाल लाल पीला करावे। हमज में ही नी आवे, जमानो आगे जाई रयो के पासे जाई रयो। काओ शा, आपे माको नानो कशो लाग्यो? अरे पामणा, नानो तो थाको अशो है के मक्या ने गऊं में कागला उड़ावा काम आ गयो। ओटको वणावे ने वणावां आपी कपड़ा को, वणे मत वणाओ ने अणे उबो कर दो, ओटका हरीको जयो। अणे कुण नानी दे काओ शा, तो थी माए पूछी रा के कशो लाग्यो। मी तो होची रा था के नानो हऊ वेगा। नानो तो थाको ओटका हरीको नगे ही रयो, सारा को वणावां वणावां आपी फाटा कपड़ा फेरी ने, वशो लागी रह्यो तो। लाड़ी, सालां, आपी नानो देख लियो आपा ने। वाह शा, अबे जवाब की प्रतीक्षा मत करजो, माके आड़ी ती पूरी तरह ती ना है। हनी, मैं दूसरो नानो देखांगा माकी नानी के बले।